Bia kɛ mal kä Nuer Eye channel. Mi jirom jidit, gorob subscribe. Kä mi jirom tatanun, gorob notification bell bi jal lebe kɔ yom ci nɛ duɔr upload bi mana jek kɛ pɛth. Wa bia kɛ mal. Gɔaa, bi subscribe manan bi ji twang. Bi ji moi like. Kä bi notification bell bi ji twang, kɔ mi ta duɔr upload bi mal jek kɛ pɛth. Gɔaa lɔŋ. Ana bai ko rais bitana Salva Kiir Mayardit wal governor CDR, Commissioner Honorable Lerja. Yom al-lela. Taban nena gana ma salatin al-jidid. Ita gabnau, nena kamna Maiwut. Lanu intu arifin Maiwut, Maiwut fi salam. Jadana salatin, ashan yimshi malat bita bodor bita Maiwut kulu. Ashan kida nena bini wuri le hukuma, inu anas del ya unas al buwagif mana fi salam, u buwagif ma hukuma bitana. Kali hukuma yarifu inu nas del lela da, da nas judad. Ba yagi ma commissioner bitana. Isimu tanin nas del tagamna wa ma indu gurush. Ana auzin nagul le wazir bita local government inu nas del da nas bita, wa ma indu meye. Fa dol laman yishtagal wa ma indu gurush, ma belga ayi haja. Fa ashan kida nena dairin nawrikum lela tagamna salatin jidid bidun ayi mushkila. Da fi zol bikedeb inu Maiwut indu mushkila, fi nas shakil, yani ma fi zol shakil minna. Ashan kida nena fi bodor bitana fi Longechuk, bodor bitau mana, nena ma indana mushkila. Fi bodor bita Ethiopia, anas mashin, dol taban biji binum fi Maiwut. Fa ashan kida nena binashkur hukuma bitana kulu, wa binashkur zol bitana, Honorable Lerja Jothwal, wal muwatinin bitana, wa shabab al wagifin mana. Wassalamu alaikum. Kan de la rahman ke jam. Kan kon kere Maiwut ka bonga ka kan ka mun chuk. Ko ajen wo we ga che ga mal. Ne kel ya. Wo je me. Kele mai kala mun de ne gor cin mu bun cin. Amu gor mai kala. Kine bu nok ji ko Maiwut. Ko kon tune la ji kum. Tune kel ya. Yen de la rahman. Da kala ni yen kalwa. Ba ya. Kan shi shi ga. Kan ka.